অন্য বস্তু মানে বেপাৰীয়া। অন্য বস্তু mane? Kaboi mayé nokkolo. Mama, kabo mayé nokkolo, nok bostu dé iru batté dak je. बड़ा हरामी हो बेटा। Hé, na, kangkíto baru. Ongo tupa moja ase. Mama, moja moja, rébut danto ba, ekdom rédanna moto na, édém ongo tukkol bompé míla, gabamna gípé míla, yawa ene je moja ene, kela monok lédul lédul dungunye. बड़ा हरामी हो बेटा। Tapat sapat ama bo. Oko tatto, tapat sapat ama bo, tapat to bade de, kunjang ini to aru dura ba iya, ako to sulang, ako édém gabamna gípé míla. Ei, non mo iman bostu mi. Mama bo ekdom juki líkdanna ladung, mane কি যে হ'ব মানে আজিকালিৰ এই ভিডিঅ'বিলাক, mane ai mamo no, yayo nolu acchu koi mane anu to mane hémpé mane video sém bonai pénam na, jangiyang ko je hémpé, bra ko je hémpé, tiluk supé namko, jangiya doying ko kípé namko. तो ajjo ko तो ख्याल रखना चाहिए था ना, लिहाज रखना चाहिए था ना, शर्म नहीं है क्या तुम लोगों का? Guys, ngolu du manang sim siro mane he short film bonai dung émna, comedy film bonai dung émna, মানে চাহা তাহা একদম একো মানে অৰ্থ নাইকিয়া মানে ভিডিঅ'বিলাক বনাই আছে কেলা। মাক নকওঁ আৰু, বেয়া কথাটো বেছি use নকৰোঁ। Mane bulum okkomna luyé bon, mane lupénam শব্দ নাই আৰু তোমালোকক কেলা। এনে যে এনেকা video বিলাক বনাই থাকা ন, এইবিলাক বন্ধ কৰি দিয়া ভাই, এইবিলাক ফটুৱামি বন্ধ কৰি দিয়া। একো কাম নাই কেলা। তো আহি গ'লোৱেই আপোনালোকৰ। To guys, silo ngolu কেইজনীমান actress আৰু কেইজনীমান singer আৰু কেইজনীমান আমাৰ ছোৱালী, local ছোৱালীৰ reelsৰ বিষয়ে কথা পাতিবলৈ আপোনালোকৰ মাজলৈ আজি আকৌ মই আহি গ'লো। To guys, sim siro ngolu Mising konéng kírí sé okoi kapé dusong, mane okoi yépé dusong, mane sim siro reels video kírí do mane ekdom, mane nolu kalangka, mane ekta bostu ngongko dekhai sudag, mane okom ai dekhai pémna bulu, okom ai lubi supémna chesta dusong, mane ngo kintoku mabo mane. Guys, nolu okom sin buji maye dungji, okom bulu dekhai suduji. Kai ajjoko sé video kírí sém kalík polai, odokké doyi dém kílap. Ai pamada gam suyo kaya kan tongge ko. Rabi mapa, no rabi mapa. To guys, nolu kintoi bo pé ngo okom lupémna chesta la dungaji, nolu okom lubi pémna ngo mal dungaji, nolu kintoi bo pé da. Okom kabékto nolu? Kíni lenda mono kabékto mane nolu. Sim siro konéng kírí sé mane, okoi song mane, sim siro video kírí sé mane, ekdom kíni dekhai dekhai sula mane video kírí dém bonai dak. Odokké guys, sémpé kíni dekhai gel sonam sém ngoluk hémpin local konéng kírí bonai dung émna mal dungai, hémpi kel nahi kela. और भीतर मैंने अंदर आके देखा तो ये लोग दिखाई दिया मुझे। Lubi sogema, asino yagoma, kubi sogema, mana moi doinga. To guys, asile ngoluk Mising lok actress Mira Pegu, moja moja video baru bonai dagang. Pigela mamo bí sémpin na mane ekdom kíni dan dekhai lagla mane. নক'বি আৰু, মানে আজিকালি ছোৱালীবিলাক মানে কি হৈছে জানো, কি ভূত সোমাইছে জানো, নেজানো দেই। Mane aru guys, aru duda, aru ajjo kapolai de, éko mane konéngé duda édémpé kíni lengel video bonai né, édém bulum kalík polai. Guys, sé duijon sé asile ngoluk Misi lok singer Dipanjali Panging aru Rishma Panging, mane buluk gané, Rishma Panging ké gané do bínnyi dé, saoiya kíni lengel saoiya koriya sekela gergo gergola, ki je moja mane. Baideo, nolukké aru ager kamané ai? Mane kíni dekhai gel video bonai nam dok bahire aru oinu reels video bonai pénam kamané baru? Ege gasor dém je aiyopé gégela oi nitom kolo ba gan kolo sopé mnam dém acchukosin nolukké dimak so amané? Mane kíni lengela bonai palage. Édém né nolu mane mébom sudagna du:dakbo. Guys, sa ajjo:ko aika: mé dagai dupoto aru hemnyam suk ayango mane kudung, édém sin kalik polai. Mamon onyo koiyong kíni lennék gégela isin akol gidang amalang yumrang arang aloko. Upak gupung gekol ako seru bom rusu gekol. Perilok doying kudung ei bon nong manam dé MLA ém dung ei bon mane ekdom mane. Odok kudung nom na iman joldi. মানে ৰিলছৰ কাৰণে আজিকালি আৰু পাগল ছোৱালীবিলাক। হ'লেও মানে ইমান পাগল বুলি জনা নাছিলো মানে। আগতে TikTok আছিলে, TikTokত ফটুৱামি কৰিলে, এতিয়া Instagram আহিলে, Instagramতো ফটুৱামি কৰি আছে। আকৌ এইটো বাদ দি কেলা YouTubeতো এতিয়া short আহি গ'ল নহয়। তাতো ফটুৱামি কৰি আছে মানে, কি যে হ'ব আজিকালিৰ ছোৱালীবিলাক। Simsirok ko:néng kídí sé sémpé kíni lendopé gégela video kídí sém bonaila mane YouTube-lo bulukké subscriber besi a:dak, views besi a:dak, likes besi a:dak. Odokké Instagram-lo bulukké followers besi a:dak, aru like besi a:dak, mane viewers hin besi a:dak, mane ngoluk silok simsirok yame: kídí sé pak mane okortho hin kama:bo. Okoi dekhai sudaggom, okoi léngkan sudaggom, ngolu like pa:ma, উল্টা গালিহে খাব কেলা। এই ভাইৰেলে কৰি দিব তোক কেলা। WhatsAppত status ৰাখিব কেলা, groupত পঠাই দিব, "Ei, bí édémpé idung malang, bí video ko lendung malang." Émpil ko:néngé sémpé video bonai ya:mílo, sé:ko hin luné kama, moja dak, hot dak lai, mane ekdom bí kínidém ka:langka, ekdom mane dunggu dungga danto, mane ekdom mane kalik sudan dobo, sémmarpin ko:néngko lagidak, sémmar pak okko hin kama:yé, sémmarpé ima:yé mane. কি যে হ'ব মানে দেই। Ngoluk Misinglok kangkan kangkanné ege-gasor kídídém nolu kíni lendopé gégela video bonainé bai nolum ayopé ludun na, sémpé kíni lendopé gégela video bonaila mane okkom nolu dekhai lí:dusong, ngo édém bulum kinma baru, nolu édém bulum ngo ক'বলৈ নাযাওঁ। Mane émdako mane ngo nolum ludun na, aima:pé nolum sin luma, mane nolu ajjo:ko kangkanpé video kídídém bonaitok, aidopé ka:podopé video kídídém bonaitok, ege-gasordém sin ayopé gétok émna na nolum ngo ludunné. Nolu bai nolu aidang, noluk video kídídé aipé ka:podung, lip sync hin ayo milidung, aidopé ka:podung, aipé ka:po kangkandung, appíngé ka:dung, views ém sin pa:dung, like ém sin pa:dung, comment ém sin édémpé ainé ainém pa:dung, ngoluk kamin phokotia roaster, ngoluk kémpé nolu aima iman mane gengko suma, odokké nolu édémpé ajjo:ko kíni lennamdém mépak gela kangkanpé videodém bonailang émna nolum ngo ludun na. Nolu édémpé bonaimapé sé ngoluk madam Smriti bí ektangko sotak, hém ka:lík polai hémpé nolu bonai ladak. Kíni lendopé ege-gasor gégela reels video bonainé bai nolum ayopé ludun na, sé video sém ka:to péda nolu, sé video sé édík ka:poda, édíko kangkanpé dress dém gégela, ngoluk Mising ege-gasordém kangkanpé takkap lukkap sugela video sém bonaila édík ka:poda, appíngé ka:dung, ekdom mane Salman Khan ké film hobo. De, Salman Khan bí jeneke bí film-lo sexual mane content ém use ma, édém bí use mapé video sém sotak, édík ka:podang, édíko kangkanpé dress dém gégela, édíko kangkanpé videodém bonaidang. Édémpé nolu géla mane. Ma, nolum hé:kai ludangné, mane kíni lengel bonai arpé lage émna nolum hé:kai bí mane ludangné? Hé:koi luma mane. Kangkanpé bonai gela, kangkanpé reels video kídídém upload tok. Émmumpé ami kémpé bole Hindilokké tani kídídém ka:ír suyo nolu orok kídíko. Bulum ni ka:ír supayen na, émdako mane orok kídíko buluk kémpé hémpé buluk génam bomnamém ka:ír sugela géyo, ngoluk Mising dress dém édémpé génam bostu ma, kangkanpé gélang, kangkanpé video bonailang. Édémong nolum lukol gídung, nolum aima:pé hin lukol gíma. De, édém bulum mane kangkan lukkap gela, ajjo:ko ngolu hin lupo poridak émpil nolum ngo ludubon na. Mane édémpé kangkanpé videodém bonai gela mélíktokai. De, kíni lendopé gégela, okkaila nolu viral mumdak. Viral dak hoi, kintu aimané aminko pa:dang malang nolu. Ainé amindém pa:ma nohoi. Ei Dipanjali bai bí édémpé kíni lendopé gégela video bonaitak, ekdom mane appíngé roast dung. No, Dipanjali bai mé mélo konno longko Jonai Roaster bulu okkaidém ege-gasordém gégela Kacha Badam dém jo so:dodém nom roast to. Édémpé idang mane, émpila nolum ayopé ludun na mane bai nolum, kangkanpé video kídídém bonaitoka, ka:popé video kídídém bonaitoka, appíngé ka:lí:dopé, míné míjíngko kadak, yame: mímbírko kadak, ko:kangé hin kadak, ko:kangé hin nolukolok émém ka:ír sunnam gíbom ni, nolu édémpé videodém bonai ya:mílo, édémpé Dipanjali bai bului édémpé video bonaidak kíni lendopé, ngo hin géyé, ngo hin édémpé iyé émna mane, ko:kangé jate ka:ír suma:dopé émna nolum ludunné, dekho ko:kang dung, আমাৰ ইয়াত আছে, bulu hin édémpé videoko bonai lí:yé. So, jate nolum ka:ír sugela bulu ainé lambélok gídopé émna nolum ngo request dung mane, édémpé aru ekbarko video bonaiyoka, kangkanpé dress kídídém gégela, porompora bhabe ayopé kangkanpé gégela video kídídém bonaitoka émdung mane dei. তো guys, আপোনালোকলৈ এটা request, এইটো স্ক্ৰীণত দেখি পোৱা দুটা চেনেলৰ নামটো হৈছে, এটাটো হৈছে জনাইকো আৰু এটাটো হৈছে MA Lofi Music। জনাইকো চেনেলটো বহুত মজা মজাকে টপিকত ব্লগ ভিডিঅ' দিয়ে আৰু মজা মজা কথাও পাতে, মানে আমাৰ নিচিনা বেয়াকে কথা নকয় আৰু। আৰু এটাটো হৈছে MA Lofi Music, সেইটো আমাৰ মিচিং আৰু আছামিছৰ লফি মিউজিক বনায়, মানে স্ল' ৰিভাৰ্ব বুলি এনেকা মিউজিকবিলাক বনায়। তো গাইজ, আপোনালোকে যদি চাই আছে আৰু নতুন নতুনকে মানুহবিলাকো আহি আছে নহয়, সিহঁতে এইটো চেনেলটো দুটাতো গৈ চাব আৰু যদি ভাল লাগে তেনেহ'লে আপোনালোকে সেইটো গৈ ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। তলত ডিছক্ৰিপশ্যনতো মই লিংক দি ৰাখিম, আপোনালোকে তাত গৈ ক্লিক কৰি চাব পাৰে। তো গাইজ, আজিৰ কাৰণে ইমানে ক'বলগীয়া আছিলে। যদি মোৰ ভিডিঅ'টো চাই ভাল লাগিলে তেনেহ'লে লাইক কৰি দিয়ক, কমেণ্ট কৰি দিয়ক আৰু শ্বেয়াৰ কৰি দিয়ক। আৰু যোনে যোনে মোৰ চেনেলত নতুন নতুনকৈ আহিছে সিহঁতবোৰে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিয়ক আৰু বেল আইকনটো দবাই ৰাখক, মোৰ নতুন নতুন ভিডিঅ' আপোনালোকলৈ নটিফিকেশ্যন আহি থাকক ইয়াৰ কাৰণে। তো আজিৰ কাৰণে ইমানেই, বাই।